ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ ܡܢ ܫܫܠܬܐ ܕܬܘܢܝ̈ܬܐ. ܚܠܩܬܢ ܕܐܕܝܘܡ ܫܡܗ ܝܠܗ ܩܪܝܐ ܘܩܙ̈ܐ. ܚܕܐ ܥܕܢܐ ܚܕ ܩܪܝܐ ܗܘܐ ܠܗ ܪܒܐ ܒܫܝܡܐ ܘܚܫܢܐ، ܡܣܒܒ ܚܙܐ ܠܗ ܛܝܪ̈ܐ ܦܪܚܐ ܒܓܐܝܘܬܐ، ܘܐܪ̈ܢܘܒܐ ܘܣܢܘܪ̈ܐ ܘܚܝܘܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܒܪܚܛܐ ܒܝܐܝܘܬܐ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܒܗܘ ܒܝܬܐ ܕܝܠܗ ܒܟܠ ܥܕܢܐ ܛܥܝܢܐ ܥܠ ܚܨܗ ܘܒܐܢܝ ܐܩܠܬ̈ܗ ܟܪ̈ܝܐ ܘܝܩܘܪ̈ܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܡܨܝܐ ܐܘܦ ܠܐ ܠܪܚܫܐ ܒܩܠܘܠܘܬܐ، ܘܠܐ ܙܐ ܡܨܝܐ ܝܠܗ ܕܐܣܩ ܪܡܐ ܘܚܙܐ ܠܥܠܡܐ ܕܚܕܪ̈ܘܢܗ. ܐܝܢܐ ܡܢ ܒܬܪ ܚܕܟܡܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܬܦܝܩ ܠܗ ܒܚܕ ܙܘܓܐ ܩܙ̈ܐ، ܘܡܘܗܩܐ ܠܗ ܐܠܝܗܝ ܐܢܐ ܥܣܩܘܝܬ̈ܐ ܘܗܝ ܐܝܟܢܝܘܬܐ ܡܣܩܕܢܬܐ. ܩܙ̈ܐ ܡܘܕܥ ܠܗܘܢ ܐܠܗ ܘܐܡܝܪܗܘܢ: ܐܢ ܐܢܬ ܕܒܩܬ ܠܗ ܐܗܐ ܩܝܣܐ ܒܟܟ̈ܘܟ ܒܩܘܝܘܬܐ ܘܣܘܬܬܐ، ܐܚܢܢ ܡܨܚ ܡܪܡܚ ܠܘܟ ܥܡܢ ܓܘ ܗܘܐ، ܘܡܢ ܬܡܐ ܒܬ ܡܨܬ ܕܚܙܬ ܠܟܠܝܗܝ ܕܘܟܢ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܘܠܐ ܝܠܘܟ ܕܦܝܫܬ ܫܬܝܩܐ، ܐܢ ܠܐ ܒܬ ܦܫܡܬ ܪܒܐ. ܩܪܝܐ ܪܒܐ ܚܕܐ ܠܗ، ܘܕܒܩ ܠܗ ܠܩܝܣܐ ܩܘܝܐ ܡܢ ܒܝܬ ܦܠܓܐ، ܒܐܢܝ ܟܟ̈ܐ ܚܪ̈ܘܦܐ، ܘܟܠ ܚܕܐ ܡܢ ܩܙ̈ܐ ܕܒܩ ܠܗ ܡܢ ܚܕ ܪܝܫܐ ܕܩܝܣܐ ܒܢܩܪܘܙܗ، ܘܪܡ ܠܗܘܢ ܡܥܘܕܠܐ ܓܘ ܗܘܐ ܠܨܘܒܐ ܕܥܝܒܐ. ܡܢ ܒܬܪ ܚܕܐ ܥܕܢܐ ܟܪܝܬܐ ܚܕ ܩܪܓܐ ܟܘܡܐ ܥܒܝܪܗ ܡܢ ܕܦܢܝܗܝ، ܘܐܝܡܢ ܕܩܡ ܚܙܐ ܠܗܘܢ ܬܗܪܗ ܪܒܐ ܒܗܘ ܚܙܘܐ ܢܘܟܪܝܐ، ܘܚܕ ܪܝܫܐ ܨܪܚ ܠܗ ܘܐܡܝܪܗ: ܚܬܝܬܐܝܬ ܐܗܐ ܡܠܟܐ ܕܩܪ̈ܝܐ ܝܠܗ. ܓܘܘܒ ܠܗ ܩܪܝܐ ܘܐܡܝܪܗ: ܩܡܘܕܝ ܝܘܬ ܚܕ ܗܕܟܐ ܚܬܝܬܐ؟ ܐܝܢܐ ܒܝܕ ܦܬܚܬܐ ܕܦܘܡܗ ܠܐܡܪܐ ܐܢܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܗܕܝܘܛܐ، ܫܒܝܩ ܠܗ ܠܩܝܣܐ. ܒܫܒܩܬܐ ܠܩܝܣܐ، ܢܦܠ ܠܗ ܠܪܝܫ ܬܚܬܝܐ ܗܠ ܐܪܥܐ، ܘܩܝܬ ܠܗ ܒܚܕ ܟܐܦܐ ܓܘܪܐ، ܘܗܘܐ ܠܗ ܩܛܥܬ̈ܐ. ܟܠܕܪܘܬܐ ܘܚܩܪܐ ܣܦܝܩܐ ܟܐ ܡܡܛܝ ܠܢܣܝܘܬܐ.